Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Төглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Лаганя районд одҗ. Энд удл уга Улан Хол поселкт көдлх Михаил Богатовин предприять асфальтов заводт одв. Нег част 160 тонн белн эдл-уш кедг заводт 70 көдлмшин орм секгдхмн. Эн региона делгрлтин көрңгин мана арһлачнриг дөңнҗәх кергин аш болҗана. Завод таңһчин болн района хазнур орҗах мөңгнә аһу икдүлх гиҗ иткҗәнә. Хальмгт тосхлт баһ биш гиҗ Хасиков келв. Региона толһач Михаил Богатовд күцәмҗ, шин заводт Хальмгин төлә делгрлт дурдв. Таңһчин һардач Лаганя райоһур көдлмшин халхар йовсн кемд усна сурлҗна тосхлтын йовуд бүрткв. Кесг цагтан күләҗәсн усна сурлҗна ясвр Лаганя әмтнә һол төр, балһсиг усар сәәнәр тетклһнә керг хаһлх гиҗ региона һардач темдглв. Эн төсв селәнә һазрин комплексн делгрлт зураһар «Единая Россия» партин энүг мөңгәр тетклһнә керг хаһлсн хөөн күцәгдҗәнә. Көдлмш ода өргнәр кегдҗ, эн җил төгсх зөвтә. Дарани девсң ус белддг станц тосхлһн болҗана. Документац ода белдгдҗәнә. Мана һазрин улс, цуг керг мана һарт. Федеральн цутхлң йир ик дөң болҗана гиҗ Хальмгин Толһач темдглҗ, таңһчин әмтиг седвәр өгч, балһсна, района, таңһчин делгрлтд орлцтн гисн дуудвр кев. Бидн болхла сән седвәрмүд җирһлд тохрулхин төлә цуг сән таал тогтахвидн гиҗ Бату Хасиков немв. Лаганя районд одсн кемдән Хасиков олна һазрин тосхлтын көдлмш бас шалһв. Бәәрн әмтнә болн района һардврин хамцу көдлмшин ашт балһснд шин амрлһна ормс һарч ирх гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. «Көк теңгсин айс» паркин төсв цуг Әрәсән бәәрн болн балһсна эргндк ясрулһна Әрәсән тосхлтын министерствин марһана грант шүүҗ авсмн. Эн объект йоста туристнриг эврә өвәрцәнь соньмсулх һазр болх гиҗ сангдҗана. Шин паркт амфитеатр, спортын тосхлтс, усна көвәд амрдг һазр, катамарана ховр оңһцин зогсал, барбекю кедг орм, бадм цецгтә, эврән кесн усна боодг болн нань чигн тоот үзҗ болхмн. Эн һазрт бәәдг әмтн урднь энд му биш уснд өөмсн хөөн нарнд кевтдг орм бәәсиг тодлна. Энүг шинәс кех кергтә гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Кировин нертә парк бас ончта болхмн. Энүг ясрулһнд балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар эврә дууһан өгсмн. Хаҗуд бәәх урдк цагт кесн мозаик ясч, ноһан урһмл тәрҗ, эн һазриг улм сәәхн болн сән таалта кехмн. Кеҗәх көдлмшин цагин болһмҗ болн чинриг района толһач бүрткҗәнә гиҗ Бату Хасиков немв. Дәкәд болхла, Хасиков Лаганя дөрвдгч школд давҗах капитальн ясврин йовуд шалһв. Подрядн организацин элчин келсәр, көдлмш цаглань төгсхмн. Һаха сарин 1 шинлә сурһульчнр шинрүлгсн школур ирхмн. Эн җил Лаганя һурвн школмудар капитальн ясвр кегдҗәнә. Эрдм-сурһулин систем шинрүллһнә зураһар федеральн цутхлң йир ик дөң күргҗәнә. Мана бичкдүдт сән таал тогталһна кергт цугинь ухалх кергтә. Эн җил ясврин көдлмш таңһчин 17 школмудт эклв. 2022-гч җил дәкәд кесг арвад җилмүд ясвр күләҗәсн 18 школмудт күцц ясврин көдлмш давулгдхмн. Әрәсән эрдм-сурһулин министерствла хамцу көдлмш давулҗ, капитальн ясврт орлцҗах сурһулин организацмудын то икдүлх арһс хәәҗәнәвидн. Бидн мана бичкдүдт әәмшг уга, сән таал тогтах, эн цага некврта школмудт сурһуль сурх бәәдл тогтах зөвтәвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Әрәсән 11 аэропортмудур цаг зуур самолетмуд нисшго бәәдл така сарин 18 күртл давулгдҗана гиҗ аһарин агентствин федеральн агентств зәңглҗәнә. Цаг зуур Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь, Элст балһсдур самолетмуд нисшго. Әрәсән авиакомпаньс пассажирмудыг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова Элст балһсна администрацин толһач Шафран Тепшиновла хамдан тосхгдҗах «Молодёжный» паркт одҗ селвлцә давулв. Көдлмшин харһлтын йовудт тосхлтын министерствин болн муниципалитетин элчнр подрядчикудла харһҗ, паркин ясврин зураһар күүндвр тогтав. Өдгә цагт тосхлтын күнд гисн девсңг төгсв. Көдләчнр амфитеатрин площадкин белдврин, усна болн электр күчнә коммуникацин көдлмш төгсәв. Дәкәд болхла паркин тал дунд бәәдг ротонд ясгдҗана болн йовһн әмтн йовдг хаалһс кегдҗәнә. Хальмг Таңһчд 2022-гч җил классин һардачнриг дөңнлһнә кергт 195 сай арслң мөңгн йилһгдҗәнә. 2020-гч җиләс авн 5000 арслң мөңгиг сар болһн классин һардачнр, багшнр авна. Эн мөңгиг классин һардачнрин кеҗәх көдлмш ик болснд өггдҗәнә. Региона девсңгәр авчах цуг мөңгн бас йилһгднә. Давсн җил таңһчд сар болһн баһ наста багшнрт 5000 арслң мөңгн, классин һардачнрт 4000 шаху арслң мөңгн өггддг бәәсмн. Селәнд одҗ көдлх багшнрин мөңгн хойр холванд өссмн. Сүл һурвн җилмүдин эргцд Хальмг Таңһчд багшин җалв 26 процент өссмн. Эннь орн-нутгас 9 процент ик болҗ, эндр өдр 30552 арслң мөңг тогтав. Региона Госавтоинспекцин зәңглсәр давсн долан хонгудын эргцд таңһчин хаалһар нәәмн аюлта йовдл болв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, йисн күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә ашт 26 автокөлг залҗ йовсн улс согтуһар бәргдв, эднәс тавнь урднь маши залх зөвән геесн улс болҗ һарв. Автоматическ зургин болн видеофиксацин ашар Хальмгт Госавтоинспекцин көдләчнр 3140 администрацин халхар зөв эвдсн шиидвр батлв. Өрк-бүлин, дурна болн итклин өдрин барин йовудт Элстд «Кишгтә өрк-бүлин» фестиваль давв. Фестивалин бүрдәгчнр «Өрк-бүлмүд цуг нарт делкән төвкнүн болн ни-негн бәәдлин төлә» региона әңг, «Мини бизнес» цутхлң болн таңһчд бәәдг келн улсин элчнр болв. Фестивалин зурад марһас болн нань чигн дөрлдән давв. 40 һар җил нег-негндән дуран, килмҗән өгч, олна кергт шунмһаһар орлцдг өрк-бүлмүдт федерацин нерн деерәс «Үлгүр болн өрк-бүл» дипломс бәрүлҗ өггдв. Иим ачлврмудыг олн үртә өрк-бүлмүд бас авв. Фестиваль хәләхәр ирсн улс болн орлцачнр үүдәлтин коллективс бүрдәсн үүлдврин герчнр болв. Йоста белг гиҗ олн җилдән хамдан бәәх өрк-бүлмүд шинәс өркән өндәлҗәх керг-үүлдврт орлцҗ, бийиннь баһ цаг тодлх арһ өгсн йовдл болв. Хальмгт гөрәснә то өсч йовна. Мөчн сарин эргцд «Хар һазр» государственн заповедникин көдләчнр гөрәснә оюна болн эднә эр-эмин то диглһнә керг күцәв. 2022-гч җилин мөчн сарин эклцд гөрәс шинҗлҗәх җилмүдин эргцд Көк теңгсин ар дорд үзгт түрүн болҗ эн җил гөрәснә төлин то өсв. То диг кесн хөөн өдгә цагт гөрәснә то 18-19 миңһн толһа тогтав гиҗ заказникин эрдмчнр зәңглв. Ульяновск балһснд цуг Әрәсән зунын универсиадин боксар давсн марһан төгсв. Мана таңһчас энүнд Балзановин нертә олимпийск резервин спортын школын сурһмҗлачнр Богдан Изятинов болн Эльдар Хараев орлцхав. Дөрлдәнә ашар 57 чиңнүр күрәд уга спортсменмүд дунд Эльдар Хараев Чита балһснд элчиг диилҗ, күрл медаль шүүҗ авв. Богдан Изятинов Грозный балһснас ирсн спортсменд шүүгдҗ, цаһан мөңгн медаляр ачлгдв. Зунын универсиад Әрәсән оютнрин үндсн һол марһан болҗана. Боксин дөрлдәнд негдгч разрядта спортсменмүдәс авн эклҗ орлцна. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.